Champion breakfast this morning. We have here stew chicken, kuchela, buss up shut, coffee to wash it down, and some nice red cherries on the side. Talk nah. Let's see how this goes. Tasting good. Stew with kuchela, buss up shut. Good combination there. Good food, good food. Coffee to wash it down. Let's have a taste of the cherry. Juicy and sweet. Very tasty. More coffee. Good food, good food.